Kuira ganíriba, ne Olga Molinar. Juna kaluga aliwe animé ju jarena mukí uxalimé, aparigá ke tasi ranélibo, apasi nakí, awanili like uchí anili raíxame. Pe wera uxalimé, pe abé alibewe alué apaxa usama kue tasi ranélibo. Pe wera uxalimé ju pastilla, sonimé animé, pe abé libe uxalimé ju DIU, implante. Masa kue tasi ranélibo, bilé cirugía olasa, OTB animé, animé OTB, aliwe vasectomía animé, yeká rió operamu, we machí nalexu rigaká yabí alimé método, alimé similabé hospitalchi bilé doctor ruke. Aparigá nebe mebe ralámuli, mu Berta Alicia Carrillo Castro. Matéteraba.